ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܫܠܡܐ ܘܫܦܩܬ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ ܒܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܘܦܪ̈ܓܢܢ ܥܠ Path of Life from the East YouTube and Facebook channels. ܒܬ ܐܬܚ ܩܐܠܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܕܘܟܪܢܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ. ܚܒܪܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܡܥܢܝܐ ܫܘܢܝܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܡܝ̈ܬܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܗܫܝܪ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܠܐ ܗܡܢܚ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܫܡܗ ܡܘܬܐ، ܝܗܡܢܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܡܗ ܕܡܝܟܐ ܝܠܗ ܝܢ ܫܘܢܝܐ ܝܠܗ ܡܐܟܐ. ܡܘܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܠܐ ܗܘܡܢܗ، ܘܚܝ̈ܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܗܘܡܢܗ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܥܕܬܐ ܩܪܝܐ ܠܗܘܢ ܥܢܝ̈ܕܐ، ܝܥܢܝ ܥܢܕ، ܝܥܢܝ ܚܫܠܗ، ܫܘܢܝܠܗ، غائب، ܠܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܐܚܪܢܐ. ܘܐܢܝ ܕܗܡܢܝ ܒܡܘܬܐ ܘܚܫܒܝ ܡܝ̈ܬܐ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܩܪܝ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܡܠܦܢܘ̈ܬܐ ܕܫܡܥܚ ܠܗܘܢ ܐܚܢܢ ܡܢ ܬܘܕܝ̈ܬܐ، ܕܠܐ ܣܢܝܩܬܐ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬܗ ܡܢܝ ܝܢܐ، ܝܕܥܝ ܠܗ ܓܢܗܘܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܢܝ ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܡܝ̈ܬܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܒܓܢܗܘܢ ܠܐ ܝܢܐ ܗܘܡܢܐ ܒܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܢ ܗܡܢܝ ܒܩܝܡܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܗܡܙܡܝ ܗܘܘ ܠܓܘܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ كنيسة المسيح، ܐܝ ܕܝܠܗ جسد المسيح، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܘܡܪܝ ܦܛܪܘܣ ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܡܝ̈ܬܐ. So ܐܢ ܝܠܗ ܓܘܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܝܬܐ، إذن ܡܫܝܚܐ ܗܪ ܠܐ ܝܢܐ ܗܘܡܢܐ ܘܠܐ ܗܘܡܢܐ ܝܢܐ ܒܩܝܡܬܗ. So ܐܚܢܢ ܗܡܢܚ ܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܫܘܢܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܟܐ ܝܢܐ ܫܘܢܝܐ؟ ܐܝܢܐ ܥܡ ܡܪܢ. ܐܝܓܗ ܕܒܪܢܫܐ ܫܢܐ، ܪܒܐ ܟܐ ܒܩܪܝ، ܚܙܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܝܬܠܢ ܚܕ lecture ܕܬܘܪܓܡܗ ܕܡܪܝ ܐܦܪܗܛ ܚܟܝܡܐ ܥܠ ܚܝ̈ܐ ܒܬܪ ܡܘܬܐ. ܐܝܟܐ ܐܙܐ ܓܢܐ؟ ܐܚܢܢ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܗܡܢܚ ܠܗ، ܓܢܐ ܒܬܪ ܕܫܢܝܐ ܡܐܟܐ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܝܢ ܒܬ ܗܘܝܐ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ ܥܡ ܡܪܢ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܓܝܣܐ، ܝܢ ܒܬ ܗܘܝܐ ܓܘ ܫܝܘܠ. ܠܐ ܗܡܢܚ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܒ purgatory، ܐܝܢ ܕܝܠܗ ܕܟܝܬܐ، مطهر. ܠܝܬܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܡܗ مطهر، ܘܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ Bible ܫܡܗ مطهر. ܐܗܐ ܬܘܕܝܬܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܕܕܘܪ 12 ܠܐ ܝܠܗ ܚܠܝܛܐ، ܩܡ ܫܪܪܝ ܠܗ، ܘܠܝܬܠܗ ܗܝܟ أساس. ܣܒܒ ܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕمطهر ܝܢ purgatory ܟܐ ܦܠܚܐ actually ܕܪܩܘܒܠ ܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܝܗܒܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. So ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ إنه ܕܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܢܐ ܕܡܢܛܐ ܠܒܪܢܫܐ ܠܟܣܠܗ، ܐܠܐ ܓܪܓ ܒܪܢܫܐ ܒܚܝܠܐ ܕܓܢܗ ܡܟܡܠ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܥܠܘܠ. ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܟܠ ܦܘܠܚܢܐ ܕܦܠܚܚ ܠܗ، ܦܠܚܚ ܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܢ. ܐܝ ܪܙܝܘܬܐ ܕܝܠܗ ܡܪܢ ܡܬܘܝܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܡܘܕܝ ܕܥܒܕܚ ܐܡܪܚ ܪ̈ܓܘܬܐ ܒܛܝ̈ܠܐ ܝܘܚ، ܡܪܢ ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܐܝܐ. So ܟܠ ܦܘܠܚܢܐ ܕܦܠܚܚ ܠܗ ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܣܒܒ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܝܬ ܠܗ ܛܥܘܢܝ̈ܬܐ ܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܐ ܦܠܚܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܐ ܐܘܦ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܫܚܠܦܝ ܠܗ ܐܝܐ ܗܡܙܡܬܐ. So ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܫܘܢܝܐ ܡܐܟܐ، ܕܝܢܐ ܥܢܝ̈ܕܐ ܡܐܟܐ، ܕܠܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ، ܐܝܟ ܕܦܠܛܝ ܗܘܘ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܡܢ ܐܬܪܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܠܐܡܪܝܟܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܥܡ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ connection ܣܒܒ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܦܘܠܝܬܐ ܠܬܪܝ، ܥܕܬܐ ܫܡܝܢܝܬܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܥܡ ܡܫܝܚܐ، ܝܗܘܐ ܫܒܘܚܐ ܠܡܪܝܐ ܒܠܝܠܝܐ ܘܐܝܡܡܐ، ܘܥܕܬܐ ܕܝܠܗ ܥܠ ܐܪܥܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܥܕܬܐ ܦܠܫܢܬܐ. ܥܕܬܐ ܕܓܘ ܫܡܝܐ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܥܕܬܐ ܓܠܒܢܬܐ، ܩܪܚ ܠܗ الكنيسة المنتصرة، ܐܝ ܕܓܠܒ ܠܗ ܠܣܛܢܐ ܘܡܘܟܡܠ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܟ ܪܙܝܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܥܕܬܐ ܕܝܠܗ ܥܠ ܐܪܥܐ ܗܠܐ ܓܘ ܦܠܫܐ ܝܠܗ ܕܡܟܡܠܐ ܘܐܙܐ ܘܫܪܟܐ ܥܡ ܥܕܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ. ܗܕܟܐ ܐܡܪܚ ܫܡܝܢܝ̈ܐ ܘܐܪ̈ܥܢܝܐ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܠܡܠܐܟ̈ܐ، ܘܒܥܕܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܡܪܢ ܕܝܢܐ ܥܡܗ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ. So ܓܢܐ ܒܬܪ ܕܡܢܝܚܐ ܠܐܟܐ، ܗܝ ܓܢܐ ܝܣܩܐ right away. ܐܚܢܢ ܠܐ ܗܡܢܚ ܓܢܐ ܦܝܫܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܝܟ ܕܚܕܟܡܐ ܡܟܪܙܝ ܗܘܘ، ܒܚܕܪܐ، ܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܝܣܩܐ، ܒܬܪ ܕܫܡܛܝ ܡܢܐ ܘܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢܝ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ agnostic philosophy، ܐܝ ܕܝܠܗ ܕܘܪ ܬܪܝ، ܕܪܒܐ ܡܐܟ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܢܝ agnostic ܕܝܗܘܐ ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܓܘܪܒ ܠܗܘܢ ܡܘܪܝ ܪܒܐ ܡܢܕܝ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܐܢܝ ܒܓܢܗܘܢ ܗܪ̈ܛܝܩܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܠܛܐ ܡܘܠܦ ܠܗܘܢ. So ܐܚܢܢ ܓܢܐ ܒܬܪ ܕܝܡܝܬܐ، ܦܓܪܐ ܒܬܪ ܕܡܝܬ، ܓܢܐ ܝܣܩܐ ܝܕܝܪܐ ܐܝܟܐ ܕܝܠܗ، ܡܐܝܟܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܬܐ. So ܐܢ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܚܝܘܗ ܗܝܡܢܘܬܗ ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܒܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܦܠܚܢܬܐ ܒܚܘܒܐ ܕܐܝܬ ܠܗ ܛܥܘܢܝ̈ܬܐ ܥܡ ܡܫܝܚܐ. ܐܢ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܐܚܟܝ ܗܘܝܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܕܠܐ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ، ܘܚܝܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܙܢܝܘܬܐ ܘܒܛܝܠܘܬܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܘܐܬܝ ܠܗ ܒܚܝܐ ܓܘ drugs ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘgambling ܘܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܚܠܛܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܬܘܒܐ، ܕܝܘܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܘܐܝܟܐ ܒܬ ܐܙܠܐ ܐܝ ܓܢܐ؟ ܒܬ ܐܙܠܐ ܓܘ ܫܝܘܠ. ܡܠܟܘܬܐ ܘܓܗܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܦܬܝܚܐ ܗܠ ܐܕܝܐ، ܒܬ ܦܬܚܝ ܐܢܝ ܓܘ ܕܐܬܐ ܡܪܢ. ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܐܘܪܫܠܡ ܫܡܝܢܝܬܐ ܕܝܠܗ ܡܗܘܕܪܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ. ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܩܢܘܢܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܘܐܝܬ ܠܝ ܪܒܐ ܡܙܒܛܝܬ̈ܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܐܬܝ ܝܘܡܐ ܡܙܒܛܚ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܝܗܡܢܝ ܗܘܘ ܒܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܕܝܢܐ ܡܟܪܘܙܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܩܢܘܢܝܐ ܘܐܝܬ ܠܢ ܫܟܘܬܐ ܒܝܗ ܘܠܐ ܚܘܝܕܐ اعتراف، ܣܒܒ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܚܕ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܕܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܣܕܪܐ ܕܟܬܒ̈ܐ ܥܕܬܢܝ̈ܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܨܘܒܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ ܒܠܟܐ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܓܘܗ ܒܚܫܒܐ ܝܢܐ، ܘܐܝܬ ܟܬܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ، so ܠܐ ܗܘܝܐ ܫܩܠܬ ܚܕ ܘܫܒܩܬ ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ. So ܠܐ ܡܨܚ ܫܩܠܚ ܚܕ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ ܘܐܡܪܚ that's it، ܐܝܐ ܝܠܗ. ܒܚܙܚ ܩܕܡܝܬܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ، ܣܒܒ ܥܠ ܣܗܕܘܬܐ ܬܪܝ ܘܬܠܬܐ ܟܠܝܐ ܟܠ ܗܡܙܡܢ، ܐܝ ܚܕ. ܘܡܢܕܝ ܬܪܝ، ܚܙܚ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܬܒܝܠܝܬܐ، ܓܘܢܝܬܐ، ܕܟܠܗ ܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܬܐ ܡܘ ܝܢܐ ܐܡܪܐ ܒܘܬ ܟܬܒ̈ܐ ܘܩܢܘܢ̈ܐ. So ܐܚܢܢ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܗܡܢܐ ܒܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܥܕܬܢܝܐ. ܘܐܘܦ ܐܝܬ ܠܗ ܕܘܪܫܐ ܒܘܬ ܕܐܝܐ، ܐܢܐ ܒܟܠ ܚܕܘܬܐ ܗܙܪܢ ܕܝܗܒܢ ܓܘܘܒ ܘܡܙܒܛܢ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܡܢ ܡܘܕܝ ܕܘܪܐ ܕܒܥܝ ܠܗ، ܡܝܬܚ ܠܗ ܕܘܪܐ ܬܪܝ ܘܬܠܬܐ ܘܐܪܒܥܐ ܘܚܡܫܐ ܘܐܫܬܐ، ܡܝܬܚ ܠܗ ܟܠܗ evidence ܕܡܙܒܘܛܐ ܝܠܗ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܢܘܢܝܐ. ܘܕܘܪܐ ܕ10 ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܐܟ ܒܪ ܒܣܝܡܐ ܐܒܘ ܐܠܦܪܓ ܒܢ ܛܝܒ ܕܝܠܗ ܡܦܠܘܚܐ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ، ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢܗ ܪܒܐ ܓܪ̈ܓܐ. ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܡܪܝ ܡܪܘܬܐ ܕܡܝܦܪܩܛ ܡܕܟܘܪܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ. ܐܝܬ ܪܒܐ ܡܢ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܪܒܐ ܡܢ ܓܪ̈ܓܐ ܕܝܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܫܩܠܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ̈ܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܛܒܝܥܐ ܓܘ ܦܣܣܐ ܕܡܢ ܢܘܗܪܐ ܣܢܕܘܩܐ ܡܢ ܦܛܪܝܪܟܢ ܡܪܝ ܕܢܚܐ ܪܒܝܥܝܐ ܘܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܡܘܚܒܐ ܢܝܚ ܢܦܫܐ ܡܪܝ ܢܪܣܝ ܕܒܙܐ، ܡܬܘܝܐ ܝܢܐ ܦܣܣܐ ܕܝܗ ܥܠ ܟܠ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܕܚܕܬܐ ܘܡܢܗ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܡܙܒܘܛܐ ܝܢܐ ܕܝܢܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܘܩܢܘܢܝ̈ܐ ܘܨܦܝܝ ܝܢܐ ܕܦܝܫܝ ܦܘܠܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܕܝܘܬ ܡܕܟܪܢ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܐܬܝ ܝܘܡܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܕܪܫܚ ܠܗ ܕܘܪܫܐ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܒܘܩܪܐ ܒܘܬ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܫܕܪ ܩܐܠܝ email ܝܢ ܩܪܝ ܠܝ ܬܠܦܘܢ، ܗܘ ܕܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܟܠ video، ܘܐܚܢܢ ܗܙܪ ܐܝܟ ܕܝܘܚ ܓܘܘܒ ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܫܟܘܬܐ ܒܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ، ܘܥܠ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܦܪܣܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܫܪܝܪ̈ܐ، ܕܝܢܐ ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܡܣܦܝܢܘܝܬ̈ܐ ܕܡܓܕ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܣܦܝܢܘܬܐ ܠܐ ܟܬܝܒܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܣ ܣܘܦܝܘ ܠܗ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ، مثلا ܩܫܐ ܠܫܡܫܐ، ܩܫܐ ܠܒܪܘܢܐ، ܘܐܝܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܗܝܟ أساس. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܣܦܝܬܐ ܐܚܟܝ ܕܠܫܢܐ ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܣܦܝܬܐ ܟܬܝܒܬܐ. ܐܝܟ ܪܒܐ ܡܛܟܣ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܣܦܝܢܘܬܐ ܕܝܗ ܟܬܝܒܬܐ ܝܠܗ ܘܐܣܝܪܬܐ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܐܝܬ ܕܠܐ ܝܠܗ ܐܣܝܪܬܐ ܠܐ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܠܐ ܐܣܝܪܬܐ ܝܠܗ ܒܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܐܒܗ̈ܬܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ، especially ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܕܪ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ، ܬܪܝ ܘܬܠܬܐ ܘܐܪܒܥܐ ܘܚܡܫܐ ܘܐܫܬܐ، ܕܡܢܗ ܒܬ ܝܠܦܚ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. So ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܟܘ ܡܠܐ ܗܘܝ ܠܢ ܫܟܘܬܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܚܕܬܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܗܘ ܕܐܡܪ ܠܘܟܘܢ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܝܟ ܕܚܕܟܡܐ ܫܡܝܥ ܠܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܪܒܐ ܒܚܪܒܝܘܬܐ، which is ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܠܐ ܝܕܥܬܐ ܕܐܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܡܘܙܒܛ ܠܗܘܢ ܕܠܐ ܝܢܐ ܒܠܕ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܓܢܗ ܟܠܗ، ܘܠܐ ܝܕܥܝ ܡܘ ܐܝܬ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ. ܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܫܪܝܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܐܡܪܐ، ܐܠܐ ܐܝܬ ܡܙܒܛܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܐܠܗ ܐܝܟ ܝܘܩܢܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܐܝܬ ܪܒܐ ܡܙܒܛܝܬ̈ܐ ܐܠܗ ܕܝܢܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܘܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܝܘܩܢܐ ܗܠ ܕܘܪܐ ܕܫܒܥܐ. ܡܐܟ ܕܐܡܪܝ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ subject ܕܝܢ، ܒܣ ܒܪܢ ܓܘ ܐܢܐ ܨܦܝܝ ܝܢܐ ܡܘܕܥܢܘܝܬ̈ܐ ܕܝܠܦܝܬܘܢ ܡܢܗ. ܕܥܪܚ ܐܠܐ ܕܘܟܪܢܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ ܘܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ ܒܩܠ ܬܠܡܝ̈ܕܘܗܝ ܕܡܫܝܚܐ. ܕܬܘ ܟܘܡܪܐ ܠܥܠܡ ܒܕܡܘܬܐ ܕܡܠܟܙܕܩ، ܪܒ ܟܘܡܪ̈ܐ ܘܬܘܕܝܬܐ ܘܡܚܣܝܢܐ، ܡܫܝܚܐ ܕܗܘ ܚܠܦܐ ܕܒܚܐ ܡܩܒܠܐ ܕܠܐ ܡܘܡܐ. ܡܢܟ ܫܠܝܢܢ ܫܘܒܩܢ ܚܘܒܐ، ܡܬܩܢ ܟܘܪܣܝ ܕܝܢܐ. ܦܣܐ ܓܪܒ ܚܫܐ ܘܕܟܝܢܐ، ܕܒܝܬ ܚܫܒܬ ܢܣܝ ܡܛܠ ܦܘܪܩܢܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܛܝܒܘܬܟ ܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܦܝܣܝܢܐ. ܠܐ ܬܕܟܢܣܚ ܠܘܬܐ ܕܥܒܕܟ، ܕܫܩܠ ܪܙ ܦܓܪܟ. ܗܝ ܕܩܡ ܒܦܝܗܘܡ ܒܝܘܡ ܢܘܚܡܐ ܘܡܢ ܓܗܢܐ ܢܬܦܨܘܡ، ܥܡ ܥܝܪܐ ܠܐܘܪܥܟ ܢܬܥܠܘܡ، ܫܘܒܚܐ ܪܒܐ ܠܪܘܡܐ ܕܫܡܝܐ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܪ̈ܙܐ، ܐܝܠܝܢ ܕܬܚܬ، ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ، ܓܪܒܝܬܘܢ ܡܠܚܡܝܬܘܢ ܒܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܩܠܢ̈ܐ. ܚܕ ܡܢܗ ܝܠܗ ܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܚܪܢܐ ܒܐܠܗܐ ܒܪ̈ܚܡܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܕܫܒܥܐ ܡܢ ܫܘܚܠܦܐ ܕܩܠܐ، ܘܗܕܟܐ ܟܐ ܦܐܫ ܙܡܝܪܐ. ܩܕܡ ܒܝܡ ܕܝܠܟ ܕܚܝܠܬܐ، ܐܝܟܐ ܕܟܠܢ ܥܬܝܕܝܢ ܠܡܩܡ، ܢܦܪܬܐ ܡܢ ܚܕ ܚܕ ܡܢܢ ܦܓܪܐ ܒܕܩܢܘܡܐ، ܦܘ ܒܘܚܪܢܐ ܕܚܝܠܐ ܕܟܐܢܘܬܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܒܪܘܟܐ ܘܐܠܗܐ ܒܪ̈ܚܡܐ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ ܝܠܗ ܒܩܠܐ ܕܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܙܐ ܐܢܝ ܡܨܝܬܘܢ ܡܠܚܡܝܬܘܢ ܐܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܙܡܪܝܬܘܢ ܡܐ ܛܒܐ ܘܡܐ ܫܦܝܪ. ܒܕܩܢܘܡܐ، ܦܘ ܒܘܚܪܢܐ ܕܚܝܠܐ ܕܟܐܢܘܬܟ. ܐܝܟ ܡܕܡ ܕܣܥܪܢ ܐܢ ܛܒܐ ܘܐܢ ܘܝܫ، ܚܘܣ ܥܠ ܐܝܠܝܢ ܕܫܩܠܝܢ ܦܓܪܟ ܘܕܡܟ ܡܪܝܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܕܗܝܟܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܫܘܒܚܐ ܕܝܗ ܗܪ ܩܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܪ̈ܚܡܐ. ܡܢܟ ܫܠܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܢ، ܕܗܘ ܡܬܪܡܪܡ ܡܢ ܥܝܪ̈ܐ ܘܡܢ ܟܪ̈ܘܒܐ ܘܣܪ̈ܦܐ ܡܬܩܕܫ، ܠܡܩܒܠ ܫܘܒܩܢ ܚܘܒܐ ܘܕܟܝ ܛܗܪ، ܡܠܘܬܟ ܪܚܡ ܐܢܫܐ. ܘܠܡܪܝܐ ܫܘܒܚܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ، ܘܢܝܚܐ ܠܟܠ ܥܢܝ̈ܕܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܐܢܝ ܕܦܪܫ ܠܗܘܢ ܡܢܢ ܒܦܓܪܐ. ܘܝܗܒܠ ܠܢ ܡܪܢ ܕܡܟܡܠܚ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܘܫܢܚ ܘܐܙܚ ܗܘܚ ܥܡܗ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ، ܫܗܘܬܐ ܝܠܗ ܓܢܝ ܕܗܘܢ ܥܡ ܡܫܝܚܐ. ܘܓܘ ܚܕ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܟܐ ܐܡܪܚ: ܡܪܢ ܐܬܐ، ܐܝܢ ܐܡܝܢ، ܘܐܬܐ ܕܫܩܠ ܠܢ ܢܒܠܢ ܥܡܗ. ܝܘܚ ܒܣܦܪܐ ܠܕܐܘ ܝܘܡܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܬܕܟܪܝܬܘܢ ܠܝ ܓܘ ܨܠܘܬܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܕܝܪܝܐ ܐܘܓܝܢ، ܘܦܪܣܝܬܘܢ ܕܐܢܝ videos ܘܝܕܥܝܬܘܢ ܒܕܘ ܩܠܐ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܡܨܝܬܘܢ ܙܡܪܝܬܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܘܡܫܪܐ ܫܠܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܘܓܘ ܫܡܐ ܕܝܗ، ܐܝ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܐܡܝܢ.